Miilanru mi Jisu Kristo ka amyapa aro aya, Pinii mi ngo kapyo japa payaro pachola luli, goin ne pango E S mi te payaro pachola luli, ngiimi ka myodo ako bika kopa. Ngo sisi Bible verse ako puritali, miilanru ngiika agyo kabo pe. 2 Corinthians chapter 12, verse 9. My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Therefore, I will boast all the more gladly about my weaknesses, so that Christ's power may rest on me. Siika hao so Pinii mi payaro pacho halango luchi ho ngo hrapa. So Tanii Bible lo kakatali. Tanii ne Corinthian halya la hani gon hu gon kwa. Hojalo mo ngiimi lutii, ngiika aro aya hii, niipa hebu kindoke. Niimpa lukoda ngiika harchichike hii, digo abi aya ga kindoke. Aju hotere, ngo uro yapa, hempyo budola, khans tali, ngiika aju mi. Niimpa lukoda, Kristo ka tamo hii, ngiiko dua kendo. Siika hao so, Pinii mi payaro pacho halango luchi, prarthana muchke miilanru hembo pe. Darganda ka dunu bo Pinii kae, Jisu Kristo. Niimi payaro pacho la asandu Pinii Aba, niika lyan kopa, niika aro aya kopa Pinii silo alo dumo alo mi kapado pa bikopa. Siika myoso Pinii ngunu ato ato ka udeote, himya kapada Pinii ngunu niimi heri la duke. Miilanru ka punko ho Pinii niika darubo yejalo, no guide miila Pinii lyambo lyape ala. Niika ala tiilila, payaro pacho la Jisu amyapa pray kudu. Amen. So ngunu Bible lo kako ho, si Paul mi lupa ludo. Paul tiire mo ano kosto pa sala mo Pinii ka miira konetii. Mo ano kosto pa santii. Mo mi miyu atan tiire mui miiretii. Tengkaro ka tiire abuje mo ko atii. Ho milin seker latii atii. Achi ai latii atii. Jail tiire ila miitii. Je pa mo ka halaka. Mulyo mo Pinii mi ka. Talyo Pinii hii mo mi siika barsi mi. Haro lupala. Ngiika aro aya hii niipa hebu kindoke. Niimpa lukoda ngiika harchichike hii digo abi aya ga kindoke. Aju hotere. Halaka so ka lulyo ho Paul mo. Ano hempyo la mo, ngo uro yapa, hempyo budola khans tali, ngiika aju mi, niimpa lukoda, Kristo ka tamo hii, ngiiko dua kendo, hala mo, Paul tiire ano hempyo la mo, Pinii ka lulyo mo, ano hempyo tii, hii chuli, ngunu tiire, ponsa ponsa ngunu ka sango ho, miilanru ka santu, hala ngunu ko adu, aju latii adu ngunu ko, aro ka papa tiire lila dodu, milin seker latii lidu, ho achi ai latii ngunu ko lila dodu, ho hemka lo mapa tiire hala liko la dodu, lyosa lyosa ngunu ko tengkaro ka tiire adu, hopa ngunu Pinii mi huna heme tiikunii, Pinii mi henti dokoda, Pinii ngunu mi siika Bible verse so ano haro pa ngunu mi lupa doke. Ngunu mi ludo, ngiika aro aya hii, niipa hebu kindoke, hala ludo. Ngunu ka jije pa, kosto laka, hengai kha laka, ai ere laka, milin seker laka, lilyo tiire Pinii hii ngunu mi. Mo ka aro aya hii, niiko hebu kindoke, hala so ngunu mi ludo. Ngunu ka aju laka do tiire ngunu mi. Tamo ngiika digo ngiika harchichike hii, digo abi aya ga kindoke, aju hotere hala so ngunu mi. Haro lupado. Hopa ngunu Pinii mi hentinsa. Ho ngunu ka aro tiire ngunu, aro laka dunii tiire ngunu. Henskema ngunu. Pinii ngunu mi kapadoku hala ngunu henskema. Pinii ngunu mi kage kuma hala ngunu henskema. Pinii ngunu mi kalyang kuma hala ngunu henskema. Pinii ngunu mi myodu myolo mi kabudo la ngunu mi diigo tango mi tiire, gugo mugo mi tiire ngunu mi bila doke. Pinii ngunu mi ano uro palyala doke mo ka aro ayalo. Hopa Pinii mi ngunu hentinsa. Heru laka achi laka, milin siikii laka dunii tiire ngunu. Hala ngunu hensu hensa henskema, ngo achila adi, ngo milin siikiirla adi, niitayu mustai kunula ngunu hensu hensa henskema ke. Pinii ngunu mi miilaru mi mo kalyandu ke, Pinii ngunu mi helyandu ke, Pinii ngunu mi aro ayado ke, hopa ngunu Pinii mi hentinsa. Pinii mo rubi niika Pinii ma, micha niika Pinii ma. Mo kapane ngunu ka kula ka dolyo mo bidu, ngunu mi lyandu a, hopa mo Paul mi te hiitampa haro lupate, ho siilo ngunu mi te hala haro pa lupado ke siika Bible verse ka dwara la. Ho sisi ngo hrapa Bible verse ako purita like, miilaro hraka bo pe, takunii Thessalonia hahu 5, gonhu 17 kla 18 mi ngo purita li. Kuka ari kuto, niita siido jalo, paya pacho luto, niimpa lukoda, siikasi Pinii ka henii Kristo Jisu ko nunupa. Ano tapyo pasi, hara ngunu mi lukoto lagiido. Siska myodu so, ngunu ka pungko, ngunu ka santo, doli piili ala, ano lila doje do. Siska myodu abuje, ngunu sitampa heru budola, ai ere budola, milin siikii budola, paya pacho la ter lulama pa abuje lila dokindo. Hojalopa, ngunu so Bible lo kako, Pinii ngunu mi, niitan siido jalo, ngunu mi paya pacho luto ala, kuka ari kuto a, hala so lukoto lagiido. Hopa siilo ngunu nii mukindo lukoda, ngunu Pinii mi hentin la, Pinii mi ngunu kuka ari kula ke dokindo ne. Ho, ngo so Old Testamento ke ako hara lukola. Old Testamento jije kalso, Egypt po Israel miyu atami ano kosto pa molu mi miirapa biitii, ho diigo tango tiire aya bimatii, ho ano hengai hado pa molu mi atiitii. Hiika myodu, Pinii Moses mi kahelala, mo mi ling niipa kahetii. Ho Israel miyu atami Egypt pokla, Moses ling kula, ing tiiku. Ho molu hiika myodu, intu paka iri liko, ano molu hempyo tudo molu ka ahao. Aya Moses mi, ngunu mi ing niipa la kahelala, ngunu mi siika kosto ai are hengai ha milin siikiirok la ngunu mi ling dokunii. Pinii mo ka heme ko ganda ngunu mi ing duk pala. Hala molu ano hempyo la molu intu kudo. Inde inde ila kula lala niina miitii kunii halu koda, molu Pinii mi hiipala liitiiku. Pinii mi nyapa koyala liitiiku. Pinii mi hiimayama pa miitiiku. Moses mi, leader mi, ingene mi molu hiipa hiiyala liitiiku. Niimpa molu hala miitii halu koda, molu ka inde inde ila ka doho, molu diigo tango rong milo myodu myolo diipaku miipatii hala liitii. Hiika myodu molu ano hadiila hiipa hiiyala nyapa koyala hala lila dotii. Into niitampa Pinii molu mi hempyo pa ling tiiku, him molu hempa kumatii. Pinii mi ka asansa niika jaga ho molu hiipala liitiiku. Ho hiika hao molu rupu ai miinami puchipuo pulaku lala molu hiikiimia henje kula. Pinii mi tunii Pinii mi, ngunu mi ka ing kunii mi, ngunu mi ka tupyanii mi hala mo hen kumapa molu ano nyapa koya kula hiika puchipuo punii mi ya molu henje kula hala lila dotii. Hopa hala ka liko pa molu heme ko ganda molu achi la kumapa miyu anye konte achi kula hala litela. Ngunu siika Bible ngunu kapado. Hechuli pa siska ngunu ka santo tere doli peli ala. Ngunu ko hengai ha ai are inji muji madopa ngunu ko ta abuje lila do. Ngunu mi nena metekun lukoda Pinii ngunu mi hem kane ngunu ka ayama paka dema kacho ingya mugya laka, mugya lugya laka, digya tangya laka lila ka doho. Jisu Kristo mi kedi epinso bilo lala, mo ngunu pala suguru bila lala, ngunu mi sango piako mi kapado pa bine. Ho ngunu mi igi irung kokla tupiaku. Silo ngunu mi tere jejepa igi irung kokla ngunu mi tupiaku lalala ngunumi ingla do. Pinii no ing pamudo lukoda, darii ganda ngunumi ing dupa hala ngunumi sisi ingla do. Ngunu tere Israel miyu atang ka Egypt ok iri liko ka journey inii chuli silo ngunu ila do. Ho ngunu ka ai are kosto milin seke hengai ka doli peli ngunu ka santo sisi ala doje do. Ngunu siska myo so ngunu Pinii mi anu uro pa asang kendo, nempa lukoda. Mo ngunumi igi irung kokla ngunumi tupiako lalala ngunumi sango piako mi kapado pa bitu, hopa Pinii mi ngunu payaro pachola ngunu asambo dola ngunu inkindo ke. Pinii mi ka huna heme tukunu ngunu konetre Pinii mi ngunu helu ke ma, Pinii mi ngunu asang kendo. Ngunu asambo dola indo koda ngunu Pinii ka ganda ho impa kendo ke. Silo ngunu jeje pa ngunu Pinii mi miyu atan siika kedi apion ka sando ngunu sanugian atan ngunu ato ka henko pujo ka Bible verse lukoso ngunu numudo lukoda. Ato mi ngunu kedi apinso hunu yapa atudu pa laka ngunu ka me laka halaka yi laka doko pa ngunu ato ka kedi apion kai pa dudu pa kai pa sanchi halaka lilaka doko pa ngunu jepa ngunu ko kosto hengai ha ai are hu aje do. Ngunu ka kau selaka karin sela kanata na semapa ho hadu miha selaka lilaka liko pa ngunu kedi apinso ka halaka liko pa ngunu ko abuje kosto heruen ka milin seker ngunu ko ala do. Hopa ngunu ato mi hela sukindo, ngunu henger sukindo. Si ngunu ka ingya ko pa, ngunu ka mugya ko pa, ngunu ka digya tangya ko pa, ngunu ka mimi ka kaula ka muko pa, mimi ka karin tarin la ka muko pa, mimi ka kananta nama pa ka muko pa bio asi ngunu ayama pa mula lila do kunu ngunu ka santo hala ngunu ato mi henger sukindo. Hopa soka Bible ka lunu chuli Pinii ngunu mi kuka ari kuto a hala ludo. Silo ngunu kuka ari kukindo, nutanso do jalo Pinii mi ngunu payaro pachola lubudola ngunu moka darii ganda ngunu inchi dupa ngunu silo ila doke. Mularu ngunu Pinii mi hentinsa, kuka ari kusa, Pinii mi ngunu asansa la. Nempa ngunu asang kendo lukoda ngunu mi ka tupia kopa, sango piako mi ka kapado pa biko pa la Pinii mi ngunu payaro pachola ngunu asansa hala ngo silo lunando. Hopa ngo kapio ho jeje pa Pinii ngunu mi ise teka pa make. Huna mo mi hentindo ne moka aro ayahu ngunu ko dokando ke hala ludo. Hopa ngunu Pinii ka aro ayahu ayu de pa dokindo ke, ngunu momi hentindo koda, momi hense do koda. Ho ngunu silo nutampa ngunu ilado nejalo ngunu ko ai are as do jalo ngunu Pinii mi payaro pacho lubudola Pinii mi hentin sala luli payaro pacho. Silo solo epa ngo luli tali Pinii ka lyang kopa Pinii mi payaro pachola. Amen.